Wu mädh yan kì ri nying Yëso Krïstø wë, en radh ror. Jwøng-a cwäj mal ki piny, a cwäj jamm-a nen ki møg-a ba nen. Yëso Krïstø wë. Pwøj ba mø gøn. Keny-a døøg wa, nyi døøg gøn, wa ki rab ked, kì nywag mi gøn, men-a nyi kääl par gø man. Ya kööb kì cyäng møg-a pödh kì jammì ban. O jammì gïïr kì kelli gen, a kööb a yi kwøbb-a kal. De dicyängtïn. Wud men-a kääl-a ba nywag kì yïn dicyängtïn. Kööb a yi kwøbbi kipe kinni, ogwøg mi men-a mëggi Jwøk. Yï tyam kì yij gøn. Yï otyam adi? Á ngø dwaddi gwøg yïn? Mødi. Kì gwøg men-a mëggi ni Yëso Krïstø wë. Á ngø dwaddi yï? Yëso kang-a bëën nu ceg ki gwøg mi gøn. Ba kinni, ri gø otwönen. Otwön rømmi ni, akääl mal a wëy kwër yi gøn, møg-a cyäng 40 wär ki dicäng. I bong gïn cam ácämen, bong pï ma madhen. Da jammì ádäg. Ma kal nget man, ma rang gøn Yëso, ma pany gøn Yëso Krïstø wë. Wëy ma ba wëy cam. Ki wëy ma nyodh røw, ki wëy law. Cøl nyi ca kwøb kinni ya, kinni da cöög ma nyi cud dhøg dhanhø. Ka gø nyi nyin. Dhanhø ma bëëd døøj. Ka kì cän, a rëny. Rëny gø menani, wen ying yij law. Gen ja kwøb kinni dhanhø menani. Ki dyër, a bëëd ba dhanhø mø døøj. De gwädh gøn yij law, e da dhøg gøn men-a ocuddi ki cöög. Wa bur Jwøk. Da gïn mø dwaddi yïëy ogwøg wa. Ogwøg mi en. Ba kinni ji yiel. Dhanhø men-a kømmi cøl kinni dhøg gø cug, a cud ki cöög. Kwøb ni nyi kwøb gen kì bang ka bëëd kinni ya. Dhanhø menani, en a diyiel gøny. En a ngedhø ji. En a røm. Kì cän, gïn-a rømmi ji yi gøn, ba kinni a dhäl ki gwøg yi gøn. Wa a ying bur Jwøk, wa a yøl bur Jwøk, da gïï piny mø dwaddi gwøg yi wa. O kipe ogwøg menani gwøg wa, kwøb møg a dwadd-a, a kïdh-a be nywag dicyängtïn. Ya dwaddi yïdhi kyënin. Wïy ónëngi Yëso Krïstø wë ki teg, ki lwøng, men-a olïng wud men-a nywag ya ki yïn dicyängtïn. De kang-a bëëde, yan óceg ki nywag ki yïn kì wud menani. Da wur mø dwaddi yan olïng yïn mød, kang-a bëëde wud menani, yan óceg be kwøb kì yi gøn. Ba kinni, i pödhni, pödhna kääl ji wøg en. Ji ni ki be ki yïëy, ki wëy men-a jakki tyëng pëj, møg-a pyëjji ji kì pödhi rïp. Tyëng pödhani kì bëëd yïëy, kì wëy-a jyägø kì yij jøggi law. Ngädhi mi gen, kì ngädhi mi pödhi rïp thyew. Ngädhi mi gø bëëd dwøng car, kì yij jøggi yien møg-a ying pandhani. O jøggi yien møgani, ba kinni bëëd cing gen da lødh. O lødh mø gen, yï kinni ceg-a løg na thwöl. Ka bëëd kinni lødh ki gen, yï kinni lødh gen løg na thwöl. Ba kinni, ba wär. Ge bëëde ba ji me bögø ji. Ge bëëde ba ji me ci bög yi ji. Kì pac keny ni. Kì bang ngø, bang gïn-a ngänyø ji kì gen. Gïn-a ngänyø ji a gøggi gen. A leng Musa lødh gøn piny. Musa lødh gøn a leng piny kì bøli rädh. Ka lødh mi gøn le løg na thwöl. A köbbi rädh kinni yïn a yal Musa, bong gïn ma kääl me nyan. Bong gïn me nyan ma kääl yïn. Kipe kinni, da yag mø kì pac keny, me di lødh gen, me yï nyi løg gen a thöl. Á ngø nyan yï yien? Bong gïn nyan ma kääl yïn, yïn a yal Musa. Gïn-a ágwøg yi jal rädh menani, ba kinni, jøgni bënn, jøggi law bënn, gø cwöl en kì pödhi rïp. Jøggi cing ni lødh bënn, lødh møg-a nyi kinni løg gen a thöl, ge cwöl bënn, ge cwöl yi rädhi rïp. Ka lødh ge bënn, leng ge piny, kinni lïdhi nyan mëgg-a ken kì gïn mëgg-a me nyan. O köö yie ka mø gïï piny me nyan yie. Nyudhi en kinni jammì gïn gøggi en pädh gï me nyan. Yagni, jøggi law møgani bënn, lødh gen a leng ge piny. Lødh gen, yï gen, a løg gen a thöl. Gïn men-a ba ngäng, ba kinni thwöl Musa. Lødh-a yï ge løg gen a thöl en, ge mwønyi yi thwöl Musa bënn. Ájug a døg yethi kääl gen. E bong lødh me nud kì cing gen. Menani, bene kwøbb-a kømmi Yëso, kì yij Luk 11, kwan møg-a nyingi thønh 21 gïti 22. Kinni bong dhanhø me nyi kedhi gøl ngan teg. Ka jammì gø lwønge ki kwany, da ngan-a nyi kwönge ki twöj mød. O jammì ngäny kwany. Kipe o tyëng Israel ki kääl wøg kì cing nget män. O ge yiel. Ba kinni wëy men-a jyääg kì pac keny ni. Ji møg-a ge jyääg wëy ni. Ba kinni gene wëy ni a cedwøg yi gen. Teg men-a ying cing ge bënn päd. O yod gen kinni da gïï piny me nyan ma bï di cängtïn. Ájug a døg yethi kääl gen. Álødh bøgø cing gen. Á ngø a gwøg jwøk Yëso Krïstø wë nøw? Yï gøn-a dwaddi nyudhi ji møgani bënn. Kinni yan nud. Yan ya ba jwøk me nud. Ya ba jwøk me nënnì. Ji møg-a bëëd ki nud. E ge dwaddi ka yïe ajwøk kì bøø. Kì cyängani, áyod en kinni ajwøk, lødh me nud cingi bøgøn. Ädh men-a be nud kì paanani. Áyod en kinni ájwøk ma be gø ngädh-a yethi tyam mø bënn, ge tyam kì dicyäng. O bene kinni köbb-a yïn. Kinni bene tyam men-a kømmi Yëso en. Ji ba lwöng wa ki yiel, keløg wa yi yij wëy wa ba tyam. Wa dwaddi tyam mø de kì yij wëy. Wa dwaddi tyam kì yij wëy. Gïn-a ágöög yi paanani, ba ájug gen a kwöngi tyam. Jøggi law bënn, jøggi yien bënn gen a kwöngi tyam. O cøl. Cøl di cängtïn. Yï ge da gaj, me nyi gaj gen. Nyi kømmi gen kinni, wadh wïj áwïr ni, wadh thwø. Menani, ba kinni, liny. Liny nyi tyam yi wëy mød. Kwøb møgani, kì yij wäny, gen a kømmi Yëso kì kenyani. Kinni kipe kinni yï tyam. Tyam nyi kääl yi wëy mød. Keløg yï ótyam kì yij wëy mød, ji møg-a ólwängi ki tyam. Wëy men-a ying yi ji møg. Wëy ni olwäng yïn ki tyam, keløg yï otyämø ki yij wëy. De keløg yï ba tyämø ki yij wëy, de wanani wïj ogïr yïn. Bong gïn me lwängi ki gwøg. Kipe kinni, meni ba gïn me gøggø ki yij wëy. Gïn-a ácwöb kì pac menani. Jøg yien bënn, jøg law bënn, ájwøk ma ying paani bënn, ge päär ki ji, ge kääjø bëy, ge jedi pï me madh gen, jedi ød gen ákedhi ogwäl, dël gen ákyër, ge cwädh kì yij muuth, ge päär ki ji bënn tyëng podh rïp. Kì cen, wë ajwøk men-a ba kay, áthøw. Ajwøk men-a ba kay thyew, áthøw. Kipe kinni, jwøk dwa nyudh re. Yëso Krïstø wë, dwa nyudh re. Keløg ka da dhanhø me nud, me dwaddi kwanyi kej gøn, cyäng ákyel ba kinni, i gøn ónyudh dhanhø menani. Kì kömi piny kenyani, jøg-a jyääg, ri ge nyi tïng ge mal, ka ge nyi kööb, dhey bong jwøk me nud, me ngäny gen. Ge nyi kööb ki kwøb, dhey bong jwøk, me ngäny gen. Jal meg-a kööb áwang. Kinni, e yi podh mi gøn. Bong ngan-a kinni me muuj en jang Sudan. Di cängtïn, ya keny. Ya yij mag, ød mag. Tïng røw ba gïï piny mø ba dwaddi jwøk kì bëëdø mi dhanhø. Tïng røw ba gwøng gen männ. Kì jub keny. Keny-a ágwøg wïl-a yad ge ba 33 yøw. Nyel meg-a áköng. Ka e köög kì bong teg me nud kët. Me cuggi kwøb ni ki wil. Teg me nud kì mal, me nud kì piny, bong teg me nud kët. Menani ba köng. Jwøk ba dwaddi dhanhø me kedhi mal. O nganani, bëëd a en, abøgø ji bënn. Jwøk keny ge ba cu wil. Gïjø menani en a cwöb keny. Ájug møgani bënn. Ádøg-a gen a wør kì tyëng rïp bënn. Ádøg-a gen a wør ädh. Musa ácyëddi wø. Kenyani atyami. Kenyani atyami. Ka räng yïn kì yij wäny men-a cwøl-a Cäg. Kwan møg-a nyingi dadar 41. Kwan møg-a nyingi thønh 8. Ba kinni rädh mi podh rïp. Ábëëd yïr a jøg law bënn. Ábëëd yïr a ájug mø gøn. Ábëëd yïr a jøg yien ni gø jyäng gïn. I gø jyäng yi gïn. Jøg yien møgani bënn. Gen a tyam. Gen a kwöngi tyam. Tyam a cäg-a kì yij wëy. Ba kinni jwøk kän ki läg. Läg ámuuj á mëggi jal-a jyääg. Läg møgani. Ájug bënn bong dhanhø kì kelli gen ma lwäng läg møgani ki ba. Kì cen, akääl nyel cwøl-a Yosif. Yosif, keny-a akääl yi cen. Ájug bënn ge wum gøj piny a jwøk. Jøg law bënn ge wum otyamø yi jwøk. Yëso Krïstø wë. Aköbbi rädh. Rädh ápëj. Keny-a áløg läg yi Yosif. Rädh podh rïp ápëj. Kinni da dhanhø mø bur ki nyel. Ka ji ókud bënn. Ji ókud bënn. Da dhanhø mø bur ki nyel. Ji ókud bënn. Ji ókud ka jug ge bënn. Aköbbi rädhani. Kinni a jal nyal. Dicängtïn. Ji me opwödhi rïp pëën. Ge ya dha tyeli. Ge lïngi kwøbbi. Ya kedø. A ying mal mi. Ka kwøbbi yi räth menani kinni ya kedø a ying mal mi. Ba kinni ájug bënn møg-a podh rïp. Ge døg piny bënn. Á ngø pwönyi wa kenyni? Ba kinni Yusuf kipe ótyam. Tyam ácäg ájug ákwöngi tyam mød. Jøgi law gen ákwöngi tyam mød. Dhanhø men-a ábëëd ge ójyäng en. Dhanhø men-a ákwöngi tyam. Yusuf ba lwänge gwøg. Ki dhanhø, me yïëde dhanhø me ngädhøn. Yïn a nyi jwøk. Dicängtïn. Da ji me ba bøn. Kam ge da nywäg ki ji møg-a jyääg. O ji møg-a jyääg en. A kam ge nywäg ki gïn en. Yï ge da ájug møgen. Jalni, yïëde a jwøk me. O yïëde a bun me. A bun ge ka jwøk, ge ko ge ja keth. Kì cøl, bong jang mi nyi jäg, e bong jøg, jal law møgøn. Gïjø menani, en a gø kì yï wäd cøl bënn, møg-a wänhi law, ka ge yïëb ka jwøk. Meni ba ngø, ba bëëd men-a läg gen, kipe kinni ge ngäny wøw. Kinni ka jag law, bong law mi nyï wädhi jag yøw. Law nyi jag ka jøg law. De ya dwa yï köbb, kinni jøg law bënn, bong gïn me göggi yïn ba gïn døj. Bong gïn døj me göggi yïn kì jøg law. Yëso Krïstø wë ket, en a cuggi ki yiel. Bong gïn me lwängi ki göggi ji, keløg yï óbëëd a nywäg kì kam wun ki jøg law. Bong gïn me lwängi ki gwøg ki bër dhanhø, me ba gïn døj. Keløg yï ónywäg ki jøg kømmin kì ba jøg law. Nywäg ki Yëso Krïstø ket. Wë nywäg me nud kam wun, bëëd a kam wun ki Yëso Krïstø ket. Ya köbbi yïn, yïn a yøl abun. Yïn a yøl ókwër. Yïn a yøl nyi jwøk. Anan. Dhanhø men-a ba jagø köbbi ki yïn. Yïn a pyëj en. Keløg kinni, dhanhø men-a ni thyew, a nyi pyëj yïn, a nyi dwaddi cïjø kì yïn. Yïëd a jøg law mi gøn, yïëd a jal law me. Ya ca yï köbb, kinni yïn ki jøg law wu ba ákyel kì jalni. Wu ba ákyel ki jøgni. Kì yï rum jalni. Jal a piny yïn. Gïjø menani, en a cwöb kì yï nyen. Yosep, nuti kääl jwøk ogöög ki dhanhø me yïëdø wëy me jyääg ki gø kyel. Ba cuggi bëëd, kinni yï bëëd ki dhanhø. Me jyääg, o en yïëd a jøg law mø gøn. O yï köbbi ba dhø nyi jwøk. Gïn nyi ba rep. Car ge ki muudh ge ba rep. Car ge ki muudh ge ba nyi rep. Kì wäny gwøg tyëng wööd. Wäny mi gwøg tyëng wööd. Kwan møg-a nyinge dadar 8. Kwan møg-a nyinge thønh 13. Da kwøb me nud kì kenyani, me nyudhi yïn. Kì kwøb møg-a yï ge kømmi yan. Wë wör menani, døg lïngi wa kì. Wa ko böggi kömi piny. Wa ko böggi kömi läb. Wa dwaddi tyam. Wa dwaddi tyam. Kwany-a wa jammì leny. Jammì leny. Ba kwøbbi Jwøk. Kwøbbi Yëso Krïstø wë. Kwøbbi Yëso Krïstø wë. Bene tøngø møge. Bene bïdhi møge. Bene ködø møge. Kwøbbi Yëso Krïstø wë. Nyel-a cwøl-a Pilibos, ákedh pac me cwøl-a Samara, e kedh-a be kel wuö ni Yëso Krïstø wë. Ka wädhi paanani, da jal meng me áyudø paanani, me nying gøn cwøl-a Simon. Simon menani kì yij paanani, bene en a ba jwøk me nud kì yij pac kenyani. En a ba jal yadh me nud kì yij pac kenyani. En a ba jal law me nud kì yij pac kenyani. En a böggø ji bënn kì yij pac kenyani. Keny-a áwänhi Pilibos yij pac menani. Ánëngi Yëso Krïstø wë ki teg, ma ágöög gen ki jammì, ma ángängi tyëng paanani bënn. Kipe kinni tyëng paanani, gen ge bëëde ge nya nënni ki jammì, me ba jammì gïï ngäng. E ji bënn kì yij pac kenyani, bene Simon a ngäny gen. O yïg da yïëy kì yij Simon. O ge kö kinni Simon menani, e ba tegø mi Jwøk. Menani ba wëny. Pilibos, kì yij pac kenyani, ágöög ki gïï ngäng. Me nu gïn lidh gø tyëng paanani kì ceng ákyel. Kì yij run bënn møgø nyi nënn ki jammì gïï ngäng kì yij pac menani. E kì cen, ji bënn ge kedh bang Pilibos, ge kedh be nënn ki gïï ngäng men a gøggi Pilibos. Jal cin-a, jal yï nyi nënn ge yij cyäng bënn, jal nyi wïge piny. Jal nyi thyew gïn-a ágöggi bang, álunyi bënn kunni, kun-a kedh-a ji, ji gø en bënn, ji møg-a álug bang yij cyäng møg bënn. Álunyi dhwödh-a ke kunni Pilibos. E keny-a ákedh en a wäthi ki kunni Pilibos. E Pilibos ágöggi gïï ngäng, e ka en ki ree gø ólunyi ngäng thyew. Jal-a bëëd nyi gøggi gïï ngäng. Ka ji nyi ngäng gïn-a gøggi en. Yëso Krïstø wë, ágöggi gïï piny, ka en ka e lunyi ngäng. Men gïn menani ápwönyi ni Yëso Krïstø dicyäng. Ba kinni, wëye loj. Keløg da ji møg-a mø tïngi mal. Ji møgani ge dwa dwøg tadhi tyeli Yëso Krïstø wë. Wëye loj. Akwøbbi Pøøl kinni Yëso wëye loj, othany-a ta tyelun. Ni ka köbbi Yëso kinni, wun e ngen ki tegø me nyönun ki thöl ki yïth. Kì kenyani, bene tyam. Jalni átyam. Ka e ngäng. Ka e ngäng. Ka e ngäng. Jal-a ágöggi gï ngäng. Jal-a nyi göggi jammì nyi ngängø ji. Jalni álunyi ki ngäng. Atyam. Ji gø bënn, ge dwöög tung ni Yëso Krïstø wë. Kì bang menani, ya dwa yï köbbi yïn omya, yïn a nyiimya. Ba kinni liny, tyam a yij wëy mød. Liny, thum a yij wëy mød. Keløg ba tyam yi kunani. Gwøg men-a gwøg yien møg per gøn. Daniel, ba dhanhø ákyel ákyel ji, ba dhanhø ákyel ákyel ji. Ma nengi Yëso ki tyam. Ka e tyam. Pac men-a di Daniel. Paani ni ábëëd da jøg yän yij gøn. Ábëëd da ájwøg kì yij gøn. Me wør e ädh. Me ngädh e ädh. Kì yij pac kenyni. Me wørø ji, me böggø ji. Jwøk kipe kenni Daniel kääl mal. O Daniel ba dha mi gøn. Jwøk Yëso Krïstø wë nu yïëy. Kenni Daniel be be gwøg ki dhanhø me yïëda yïëy kì yij wëy loj. Kì bang menani, a muuj Yëso Krïstø wë ki läg, a mëgg gø ghäth. Ka jøg la óbëën gø cwöl en. Ka jøg la óbëën gø cwöl en. Ka cwöl gïn. Ka gø köbben kinni ya da läg ma läg yan. De gïn wede a yï wun. Ba kinni ya läg a ngø. Köbbu läg møg-a läg, a läg yan. Köbbu ge yan. Jøg la óbëën ge göggi ma ngäng. Gïn-a ákwøb gen. Ákwøb gen kì yïn yøl räth. Men-a gïn-a mi yien. Gïn-a nung kwøb ki dhanhø cäng ákyel. Bong räth ma gïn kwøbni ki kwøb. O gïn men-a ngänyi ji. Ba ken ngan-a läg ki läg nyi ka wajin. O ge bak. Yi jaggi nyi bak. De anan, kwøb møg kømmin ge ba ying käjji gen. Kì cän, a köbbi räth kinni, yïn a óyøl räth. Bong dhanhø kì kömi piny keny, me cuggi läg møgani ki kwøb. Keny-a áköbbi gen nøw, Daniel ákyër gen. Kì cän, a köbbi gen kinni, da jwøk mø nud, me cuggi läg møgani ki kwøb, de jwøk møgani tøg. Tøg ki wa keny. Jwøk ceg-a ákyër yi ájwøk. Jwøk ceg-a ákyër gen. Kì cän, a kääl, ceg gwøg kì räth, kinni näg-a jwøk. Jøg-a nyi näg ki ji, a nyi cwäg. Ge ceg ki näg, ge ceg ki tøg. Ama Daniel ba kwan thyew kì yij rum räth menani, kinni ba ákyel kelli jwøk mø pwödh mi gøn. Ádway, da de lunyi näg. Aköbbi nyel-a bïbe källi, a kïdhi be näg. Kinni á ngø ci bëëd racøn. A bëëde kwøb tegni, a näg ki näg mø pär ki men. Kì cängni, ba jwøk gïn-a näg. Aköbbi nyelni kinni, de yïn, ba yum gen, yum näg men-a näg yien. Ka kedhi muuj yan räth. Ka Daniel kääl ka muuj räth. O kwøb ni ngänyi yïn kì yij wäny. De gïn men-a kääl e kì kenyani, ba kinni, Yëso Krïstø wë, nuti yïëy, kinni o Daniel göögø ki dhanhø me yïëde yïëy kì yij jøggi wëy loj. Me yïëde yïëy, me kam ge di nywag ki jøggi wëy loj. O bene gïn ni en a köbbi yïn dicyängtïn, yïn yøl mya, yïn yøl nyi mya. Ba kinni, yï ba cuggi gwøg ki dhanhø me yïëde jøggi law mø gøn, yï ko yï ba nyi jwøk. Jøggi law møgani ge dwaddi yiel. Ge dwaddi yiel. O gen dwaddi yiel, ge yiel a yï men, ge yiel a yï. Ájwøk a wiy näg, kipe kwøb-a kääl leb Daniel. Daniel en a kyëëd, kinni yum ge ki näg, da jwøk mø nud. Jwøk mø kømmi ge ni da jwøk mø nud, ba jwøk ákyel nud. Bong jwøk mø ngeny, ba jwøk ákyel nud. O jwøk ni nud kì piny keny, nud kì wa. Ma jwøk mø nud ko jwøk ni, jwøk mø ngi läw. Ájwøk áyiel yi jwøk Daniel. Men-a bany gen. Ya dwa yï köbbi yïn a mya, yïn a nyi mya. Ba kinni ji ba tyäb. Ji ba lwøngi kääl wø kì cingi wëy loj, keløg wëy loj ba tïm mi møt. Keløg kwøb møg mø käjji yï. Kwøb-a köbbi Yëso kinni bong dhanhø me nyi kädhi gøl-a jal mø teg, ka jammì lwønge ki kwany. De gïn-a nyi kwönge gwøg møt pathi jammì jalni. Ba kinni jalni en a kwönge ki twöj. En a kwönge ki tyam. En a kwönge ki twöj møt. O jammì gø kelli mø twöj. Yëso ca kwøb kinni ya. Ji møg-a jaggi wëy loj, ji ni ba lwøngi kääl kundi en. Keløg wëy loj ba tïm mi møt. Dicyängtïn, da ji mø cwøl-a mustasharin ad-diniyin, ad-diniya. Mustashar ad-dini mi jaak. Mustashar ad-dini mi hakim. Mustashar ad-dini mi muhafiz. Mustasharin ad-diniyin møg-a nuti cyängtïn. Ya köbbi wun, keløg wu ba mustasharin mø Yëso Krïstø ki dyër, jalani ki mustashari yuen. Ba cuggi bëëd ka mø da nywag ki jøg law. Ba cuggi bëëd ka mø da nywag ki jøg law kì däg. De kì bang ka bëëd kinni wu ba bödh ákyel ki jøgani. Wu ba ákyel kì yï rum jal-a jag. Kì yï rum wëy-a jag. Kì yï rum wëy-a jag, wu ba ákyel. Kipe kinni yï da ájwøng gøn. O yï ba dhanhø ákyel kelli jwøk mø dhiyø. Wëy ni dwaddi tyam. Lëj meni dwaddi tyam yï mød. Kømmi Yëso kinni, møng dhanhø me nyi kedh ba kwany jammì jal me teg. Da jalani a nyi kwöng ki twöj piny mød. Jalani a nyi kwöng ki twöj piny mød. A kwöng ki twöj piny. Ka rum mi twöj piny, o twöj o kwany. Twöj kì men-a jyäng re. O kì cen, e um o twöj. O twöj mi um o kwany. Yï o cigø kääl o kì cing. Daniel, ájwøk áyiel Yëso kì cing gøn. O kì cing Musa, ájwøk kì pac menani. Räth men-a köbbi Musa ken jwøk ku jan. Jwøk ba men, jwøk ku jan. Räth men-a köbbi nø. Räth menani, áköbbi ájwøk kinni men ba cing jwøk. Muc, path kinni jwøk bøgø bas. De ba kinni men-a jwøk nud. O jwøk meni yï da cing gøn. Ájwøk ki ri gen. Møg-a bëëd gen ngädhø jalani, yï jal-a rip. A bëëd wïj ko tïnge mal. A köbbi ko Musa kinni men-a jwøk men dwøng, jwøk kwïj gen. Ájwøk ki ri gen gen a köbbi räth menani kinni yïn a yøl, yïn a yøl räth. Menani, ba cing jwøk. Men ba cing jwøk. Meni nyodhø kinni, ájwøk ki ri gen gen a köbbi räth. Kinni da jwøk me nuti. O jwøk ni jyër a cing gøn. Tyam men en. Keløg a jal law men nud kì paani kedhi ni o tyam. Ji møg-a ying pac menani. Ge ca bënn tungdi Jisøs. Ge ca bënn tungdi Yëso Krïstø wë. Ge ca bënn tungdi Yëso Krïstø wë. Men ba, bene wud. Men-a wud men-a köbbi yïn dicyängtïn. Kì bang menani, yïn a yøl ómya, yïn a yøl nyimya. Yï dwa rum kì rang-a rang Yëso, e wøy loj kì jamm-a däg. Yëso árang kì jamm-a däg, e wøy loj. Árang ki kwøb gï cam. Árang ki kwøb nyodh røw. Árang ki kwøb law. Áköbbi kinni ya. Kinni keløg yï ba wä jwøk ki dyër, kït men-a cing yïn løg e ba gï cam ma yï da käj. Bene wëy cyäm. Bene wëy cyäm. Wëy a ngäny cøl. A cwøl, a kømmi cøl kinni yï ba cög. Kinni dhøg jaag-a kïdhi ki cög. Dhøg gøn a cïdh, a cug ki cög. Wëy cyäm. Wëy cyäm. Yïn a yøl pëjji mi buri jwøk. Keløg wëy cyäm nuti tur yïn, nuti tyam yïn. Jamm-a kääl kì kengi jwøk, e ba gëdh, jammì ni ca cami ceth, ama wëy cyäm nuti kì yï. Tyëng-a buri jwøk, møg-a ba pëj, keny-a jaggi wëy cyäm, ba ngø gwøg gen. Ba kinni yi keng, kwï keng-a kïr ki wäg. O gwøg ba kyel mi løg, o ge yïdhi ki ngyëny. Wëy cyäm. En a nëngi jøgani ki rum. Kinni o keng, buud keng, kïr wäg. Wëy ni gen nuti cyängtïn. Da kengi jwøk, me nuti ma kïr wäg dicyäng. Käjji keng møg-a jwøk nuti ma kïr wäg dicyäng. Kipe kinni o ge kän ge ki ngyëny yi kengi jwøk. Pathi ken o ket. Ngyëny a kääl yi kengi jwøk, e ba gëdhi møg-a jwøk. Ngyëny ni ke kääl yi yagani. Yi kïdhi ba løg. Kipe ngø, kipe ni ngø wëy cyäm. Gen a nuti jia. Wëy cyäm. Wëy cyäm, jammì nyi jwøk ca cam yïn. Keløg ba tyam yïn. Ji møg-a yï ki jaggi wëy cyäm menani. Ji ni ba lwøngi ki kääl wäg kì cing wëy cyäm menani. Cög men-a dhøg yi en kääl wäg mød. O yag o yud dhug meg, a dhøg gø cut ki cög. O cög menani, yï lwøngi kääl cög menani wäg kì dhøg gøn. A cam ki ba ngur, cög o kääl wäg kì dhøg gøn. Wëy cyäm dwaddi tyam. Keny-a áköbbi Yëso, e köbbi dhanhø men-a kääl, e ca but, e kääl a yag ángwen. Áköbbi Yëso kinni, orøg yi länyi en. Jøg-a jaggi wëy cyäm. Jøg-a nyi cyäm ki yïg. Áyod gen kinni kwøbb-a kømmi Yëso en, ba cyäm mi en reny en. Ádøge kinni orøg dhanhø nyi länyi ka kwøb. O bëëd kinni orøg dhanhø nyi länyi ka kän-a dyel. O dyel men-a ngal. O rem gøn muuj. O yïng o lunyi cam. O anan Yëso ca kwøb kinni. Kwøb yøw. Kinni men, bëëd gï cam men-a reny en. Men wëy cyäm. Gen-a tyam Yëso Krïstø wë. Wëy cyäm. Wëy cyäm. Ge dwaddi tyamø yi yï. Gwøg jwøk men-a gwøg yïn. Gwøg yïn ka pa ngø? Kinni yïddi ki ngyëny. Keløg ba kinni nøw, ba kinni bene wëy cyäm a jyäg yi yï. Yï dwa pwönyi ki kwøbbi jwøk. Ge pwönyi ka pa ngø? Kwøbbi yiel dhanhø, walà o yïddi ki gï piny. Keløg ba ki pa kinni yïddi ki gï piny, men wëy cyäm a yi. Wëy cyäm, dwa tyamø yi. Keng-a jwøk, ka pwönyi kì yij kwøbbi geth. Kì yij kwøbbi geth. Kì yij kwøbbi wël jwøk. Men-a kømmi ocur dicyäng. Ka athaya, ka pwönyi kì yij ocur. Kinni muuj ki ocur. Ba ngø yi pyëwí? Yï dwa ngyëny, o ki kääl ji. Kääl gen, o kïdhi ki kääl gen, o muuj gen. O ngyëny ni ka ngwe muuj ki gwøngø yi. Keløg rummi, ba kinni, o yïddi me gwøg yi ki ngyëny møgani, men wëy cyäm a jyäg yi. O gwøg menani, wëy ni dwa tyamø yi, dicyängtïn. Kì ri nyingi Jisøs, wëy ni dwa tyamø yi. Kipe kinni, keløg pyëwí bëëd a nøw. Kinni gwøg jwøk gwøg yïn ka pa kinni yïddi kì bang gøn. Gwøg jwøk, ba gwøg ka pa kinni yïddi kì bang gøn. Gwøg jwøk, Yëso Krïstø wë, gwøg gøn gwøg yïn ka pa kwøbbi yiel dhanhø. Pathi kwøbbi gï cam. Pathi kwøbbi kinni yïddi. Keløg a yïddi, yï ocuggi yïddi ki gï piny. Gwøg ki cingi. Ocuggi yøl yi. De wëy cyäm dwaddi tyamø yi. Døøg yi pyëwí. Døøg yi pyëwí. Gwøng gwøg yi en. Gwøg jwøk men-a gwøg yi en. Gwøg yi en ka pa ngø? Jammì jwøk mø ying cingi yi en. Jammì ni ge mïdhi ka pi køn. En a kömmi Yëso. Kinni dhanhø ma bëël a ri gï cam keth. Wëy cyäm. Gen a kwöng-a tyam Yëso Krïstø wë. Wen dwaddi, Yëso dwaddi nyudhi yïn. Kinni kipe wëy cyäm kidhi be tyamø kì yij ji. Møg-a bëëd en. Ge dwaddi tyam mød kì yij bëëdi. Wëy nyodh røw. Wëy nyodh røw. Yëso kööb ni. Kinni yi jøgani pëjji møg-a bur jwøk kì wangani. Yi kinyi pëgge bøli yay. Wëy nyodh røw. Gwøg men-a gwøg yïn, yi ka bëën ka lëng gen ki gïdhi ki ken. Yi jammì gen nyi ji ka nyodh gen. Wëy nyodh røw. Ka ceth gen kì kel thug. Ge ci ge dwaddi gen ge cwøl, jal pwönyø, jal pwönyø, jal pwönyø. Wëy nyodh røw. Ayøl yi wëy cora. Keløg wëy cora ba tyam yïn. Ge ba lwøngi tyamø kì yij ji. Ge dwaddi tyamø kì yij pyëwí mød. Lidhi pyëwí. Wëy nyodh røw nuddi yi. Wëy a kedhi yi jal a kööb kì ken. Nyøg yøm a kedhi ba kwädh kì ken. Kinni yan, ya ba, yan ca ya twön. O yan ya muuj ki geth. O ya ba pär ki ngat. Yan, yan, yan. Wëy nyodh røw. Yan a døøj. E ki kööb ka cam, kööb ka jwøk. Wëy nyodh røw. Cäng-a yi kwäj. Keløg yuu jaggi wëy nyodh røw. A cäng-a yi kwäj. Wëy ni ge ja nyodh gen. Kì ba menani. Wëy ni ge dwa tyamø yi. Wëy law. Aköbbi wëy loj. Kinni jammì møg bënn ge wëggi yan. O ge ca cuggi wëggi ngan wød yan. O ge dwaddi wëggi yïn. Keløg cungi rum piny kì bøla. Wëy law. Wëy law en a näg Yëso Krïstø kì keng. Wëy law a tyam yïn. Wëy jyääg. Jam keng be, yïn a jyääg, yïn a ba jam keng mi jwøk. Wëy jyääg a tyam yïn. Keløg yï ba kööb bong yïn gwøg. Mene wëy jyääg. Dicyäng. Wëy mene anga wang kwøb møgani. Ka kööbe kinni. Kinni keløg cungi rum piny yan, rum piny. Jammì ni ge wëggi yïn. Dicyäng tin. Kwøb ni okööbe kì pädhi ji, kinni keløg yuu göög ni, yuu göög a gïnani. Keløg yuu göög ni, yuu göög a gïnani. Keløg yuu göög ni, yuu göög a gïnani. Yuu göög yan, keløg yuu göög. Yuu göög yan, keløg yuu göög. Keløg yuu göög, keløg yuu göög, yuu göög yan. Gïn-a ómëggi yan, ómëggi yïn. Acäng-a gïï. Ma kömi piny ki jamm-a yingi gøn. Ba møg Yëso Krïstø wë. Ki wëy lojni thyew, ba møg Yëso Krïstø wë. Dili wëy lojni nga kwøb en. Kinni jammì møgani ge ómëggi yïn. E jammì Yëso Krïstø wë. Dicyäng din. Jammì ba jammì ji. Yï ngan-a di gïï. Ngan-a ni okööb kinni gïï ówëggi yïn, keløg yuu göög ni. Gïï dwaddi wëggi yïn, e men-a gïï kì yï. E men-a gïï piny me ba mi. Dwaddi kony ji wëggi yïn. Gwøg mi wëy lojø. En a köbbi Yëso en. Kinni keløg yuu cungi rum piny kì bøla. Jammì møg-a ómëggi yïn. O ngø jammì ni, ba jammì Yëso Krïstø wë. Acäng-a yï pyën. Dhanhø ge jal gøl gøn. Jal gøl gøn, dwaddi pëggi piny ki gøn. Nag-a köbbi ngan-a kinni, keløg yuu göög ni wø pëggi ákyel. Á ngø nud. Keløg yuu göög ni. Gïn-a ni ócwöb. Gïn-a ni ócwöb. Keløg yuu göög ni. Acäng gïn mi ba gïï. Bene tegø wang mi ánäg. Tegø wang mi ánäg gïï ce ákaben. O ba yïëy kinni gïï menani. Kwany-a yï gøn ki yöö mi. Dwaddi en kinni gïï menani. Wëggi yïn ki yöö mi gøn. Pathi yöö mi. Yëso ábï kömi piny. Ka bëëd kinni dhanhø, kwany en kääl wø kì cing ánäg. Yëso, keny-a ábëën kömi piny, ábï ka bëëd dhanhø, bëën gøn. Kinni gø kääl wø kì cing ngäy wëy, cing wëy loj. Bene gïn men-a be gø bëën en. De wëy loj men-a yïëy a cing gø diji. Á ngø köbbi Yëso. Kinni Yëso pädh kinøw. Yöö men-a kømmi yien kinni gï jammì mëgg-a yïn. Yöö men-a ba dwaddi yan. Yie da yöö nud. Yöö men-a nud o yï yien. Men-a be be nin. Kinni o jammì ji kwany-a cinga. Yöö men-a ba dwaddi yan. Yie da yöö men-a nud mëgg-a jammì ni yïn. Ge mëgg-a yïn ka cäng ákyel. Muuj ki gïï piny. Nëngi yan, o yï nëngi yan. Nëngi yan, o yï nëngi yan. Wëy ni ka o jyäg dicyäng. Yëso, ba kinni yï ko pïdin. Ki pwöny ki dwäd-a wun ándäg. O yï rang ni wäthi árïw. Jammì ni bënn bø rang mø dwøng. Yï rang yïn. Yï rang ka bangø. Gïn nud ba kinni ji møg-a dwaddi, ji møgani bënn, áma ge ying-a cinga. Ge wëggi yïn. Anan. De gïn nud ba kinni rum cungi piny kì bøla. O Yëso ábï ka pe kinni ji møg-a cungi rum piny. A cungi rum piny, a ómwë rum piny kì bøl wëy loj. O ji ni gø kääl wø kì cing wëy loj. De anan, ngan-a ábï be yiel ji kì cing wëy loj. Wëy loj ábï be kwøbbi gøn kinni yïn rum cungi piny kì bøla mød. O Yëso pär ki ji møgani bënn. Bene a wen mi ánäg. Gï anäg dwaddi en mege yïn ki yömi gøn, path yömi. E dwaddi yï köbb kì cän. Rang wäny. Köbb-a a kääl ya tin kì wäny mi Luk 11. Kwan møg-a nyinge thønh. Pyär wïdá ákyel gïti pyär yøw wïdá yøw. Kinni bong dhanhø, bong dhanhø me nyi kedhi gøl jal teg ka jammì lwønge ki kwany. De gïn-a nyi kwønge ki gwøg mød. Ba kinni jalni nyi twöje mød. Ka rum gø ótwöj. Ótwöj mi gø kwany en. Twöny-a be rey jyäng re. Jalni en a kwöng ki tyam. Ki gïn-a be gø jyäng yi gøn. Jamm-a yøw a tyam en. Jalni en a tyam mød. O gïn me áyi gø jyäng áyi gø thyew. Gïn-a ni tyam thyew. O jamm gøn. Jamm lunyi kwany yi cän. Yi bwangí. Kwøbb-a kømmi ya en. Køli dwa Yëso yïël yi kì cingí. Meni yöö en. Tyam wëy cam. Tyam wëy nyodh røw. Tyam wëy law. Jammì ni ga de ko løg ótyam yïn. Jø yïël Yëso kì cingí. Wuö Yëso Krïstø wë. Ba dyër kinni yï kööb kì wänyi mi. Kinni wun e ngin ki teg me nyøn wøn thöl ki yïdh. Ba dyër kinni yï kööb kinni nyingi, nying bënn, ge ya tha tyel nyingi. O nyingi gen wadin kinni ge tyam gen. Ya kwäj wuö Jisøs. Ba kinni ji møg-a ge jyäng gen yi wëy lojø dicäng tin. Ya kwäj wuö Jisøs. Nyudh ri gen. Ni ka nyudh yi jal rib. Nyudh ri gen wuö Yëso Krïstø wë. Nyudh ri ji møgani bënn. Kì yï ba Jwøk me yïddi kwøb me ying lebi. O ka kööb yïn. Keløg da kwøb møg-a kwøb. Kwøb møg-a dwaddi wil, dwaddi kedh wëy gen. Ka kööb yïn, bong kwøb me nyi kadh kwøbbi. Pwøj ba møgí, kipe dhwøng mi. Men-a kedh ba gwøg kì wöd mi, men-a nywag ki nyigi en. Wiy nyingi ólej, wiy nyingi ódhøøm gen kì yethi cäng bënn. Amen. Amen. Gïthi Jwøk obëëd ki wun, wu kwøy en, wu nëngi ki teg mi gøn, ka nying gøn olej wun, en cam bënn.